Cid'de ra myhi hpo gi, ana lha ngonhaung mungdao mae dazab zo lamyu mung yang wa, nyho kao daui gyaung hkyo re hkoru sum yang ye lo ne re. Sum yu bam gelang caung hking dayo dasang ngo, axag' dasang nhag' ye dasang she' re nghe nug ra. Shid lo wa mo yang asang re mago caung hking ngad ako. Cen cug' tag mawo mug hkyo gyo lo mo yang Mao so re mago caung byid ngad ako. Ngad gere, daui na mo ngonhaung kam wa ana re apyad ato me re yao re jeju bum so, na bam ne ce re ngonhaung lamyu gelang. Ana ba Mao so we' mung yang wa mago xo' toe, Mao so we' byid mung yang wa axo' byid mung na na ra hpungzo gi gye na ra. Pe mung yang Mao so re caung ne maba o', hkoru maba caung o' ga maba hto', manug re je laug ra. Nghaui dalam nghaui, amung yang wa akyu mho' jham mug so yham sang ba nghe' ra gu, dadao shid dao re nghe', ahkyo mung yang re caung pa adoe ato' re gai kad' ra. Ngad gere ana ba nyho wa maba hkyo mangad, manug ra myid je laug ra. Manug yang Mao so re macaung mahking mago na ba, ara re ngad ra. Dug no ba na mae zo shaug gai zo salaong gu, taja ja gu, ahkyo mung yang wa mago na. Mao so we' maxo' toe, Mao so re macaung mahking. Caung pa adoe ato' makai. Yham sang nug ra hkyo mago na jo ra hpungzo gi gye na ra. Amung cid'de ra myhi hpo gi, ana nyho nhaung wa Mao so re kanhae re caung hking na ca ra? Pe mung caung hking ca? Nyho wa kao daui na mo ngad. Go caung go hking nae mo ngad. Amung yang caung hking ca. Ara mago caung mago hking nae mo akak ru mo? Axag' dasang nhai mae shid lo wa mo yang Mao so re mago caung hking ngad ako ga. Ara ana shid lo wa mo she Mao so re mago caung hking, asang re mago caung hking aga. Nyho nhaung wa daui na mo mo. Shid na mo, shid lo wa mo, shid jo mo nyho mangad. Ara pe mo mago caung hking? Ai ngad ra. Shid lo wa mo she mago caung hking angad. Ana nyho wa mashid shi, adaui na shi. Ara nyho mago caung hking. Nyho wa daui na ngad gere shid lo wa mo ruru na jo ra hpungzo gi, byu shid ruru na ra hpungzo gi gye na. Woenyi mae byu shid hpungzo gi gye na. Ara ana nyho nhaung bum gelang, gyang gelang Mao so re nyho nhaung caung hking ca, nyho wa byu shid mangad, nyho wa byu daui ngad. Ara mago caung, byu shid ruru na jo mo ye bo. Maba yang hto' manug yang ngad ra. Mao so wa nao maba re jhao manhag' yo. Mao so nhag' yo nug re wa, manug re jhao nhag' yo nug zai ngad. Manug ra myid ara re ngad, nug ra myid we' angad lao wa. Majhao malao ngad gere caung wa hking wa. Ai ngad ra pa. Ana nyho wa manug ra myid mathao she makad'. Myid bug' taung nug nug mung yang wa Mao so re nyho nhaung goe wo ngad re. Akyu mho' wa majhao malao ngad ne. Ngad gere Mao so cid'de, bagyo byid, nhak hkyak. Ai ngad ra, nghoi nghoi au ngonhaung kyi manyang ne. Amung yang nghoi re ngonhaung pyo sho' maba nghoi ne, ngogala. Ngad gere Mao so wa ai re je gyo o. Ana nyho zosho gi, zonau gi, myan majung maboe malao ga nghoi nghoi re magyo o i, gye gyo, cid'de. Ai ngad ra. Ngad gere ana nyho wa manug ra myid she yilaung jo. Ai ngad ra. Mao so re goe wo caung pa nae manug, byu shid ruru mago za na ba. Ahkyo mage ga, nyho nhaung ahkyo mage ga. Amung pe ru mo ruru? Cen cug' tag mawo mug hkyo gyo lo wa mo ruru. O, cen cug' tag pe the re mathe gyo lo do mawo mug mae lo laung jo wa ra byu dayaug ruru ngad ra. Luka ngoi bo lo dao abang 16 mae Yesu ta ra mamyid ce, sahte hpo e mung yang wa Lazaru e, ato kam wa mawo mug mae mung yang wa. Ca ana nyho byu sung su gi na ra mung myid dao hkyo dam lo ne hkyid mae magai pe. Nhalam atha gae wo. Ngad gere hkoru dam magai tha lag byao. Ai ngad ra, magai tha nyang byaug lo. Kong daui na ra ayo me nyo, nyang cha. Kong daui na ra ayo me nyo Mong so re chong pa cha. Tha lak cha. Shid lo thong gai magai lo. Magai lo. Sorry za ngad lo. Shid lo thong pe magai gai lo. Yan sang karu shid lo, ai shid lo kyo ngad wa. Ai ngad ra, among nyo nao mawo muk me long jo mo ruru magai na. Shid byaug wa, byu shid ruru magai na. Abam she Mong so re mago chong, mago ngai. Ai angad. Ana nyo nao byu daui ngad. Ta cha she me ta to yi. Tana ra nyo nao alap a Mong so re, ana re, apyad ato me re, kane re chong king bik na, ne ga cha to po, pe mong ya. Mong so a nyo nao chong king cha ra asang da yao ngad. Ai ngad ra yo a alap re up ra asang yo ngad. Pai so yao re yo ngad. Go byo gum no ra kum so bo yao re yo ngad. Ai ra nyo nao ba cha. Tin chai bu sho re yo go kai. Gai lo sho re yo go kai. Ai ngad ra, byu re daui no ra yao re yo ngad. Among yang a go shid lo no re re yo ngad. Yo me ka to kak ma na lo. Mong so a yo da yao za ngad. Among chara asang Mong so re nyo nao pe kai ne chong king chong oi ne a mai ngi ra. Ai ngad ra, among Mong so re chong king ka lang chong oi ka lang ta na ra ai ngad. Ana che me bo. Ana re apyad ato re. Ai ngad ra, among ana re ka ra ana me nyo nao khik cha. Thong bai long she. Thong che long she. Ana che Covid bai lo long she. A kyo nyo nao ma ke mi. Nyo nao no kong daui jong kyo ana mi pe mong ne, ne kong pe mong ne, song bo ba pe mong ne. Nyo ka ma go ba ba de. Ka yo ka pe mong ne nyo ma ba. Among yang nyo a, ana kong daui na shi ra o. Ana ana yo. Mong so re chong king cha. Ana chong king lo long she ya. Chara chong king lo da re ya. Apyad ato kyo nyo nao go che lo zeng ngad. Apyad ato kong daui ra, kong so jong kyo kyo nyo nao go che zeng. Mug gaung mong dan kyo nyo nao go vong lo zeng. Ai ngad ra, ame re Mong so re nga nao lo go chong zeng. Among ana re, apyad ato re ga ru ngad. Among Mong so re chong ne ya nyo ana kong daui na ra ayo re chong ka la. Byu shid ruru ma na ka chong. Byu shid ge she Mong so re mago chong a ka. Nyo a byu shid mangad. Daui na ra byu daui ga ngad. Byu daui ngad ra yo re ma chong mo. Su shid ruru, shid byaug wa ruru, Mong so khik me mong kong ruru nyo nao ma na ka chong. Tuk no ba na re Mong so re chong ka la khing ka la. Zo shong ka re re ya me cham to pe mo bi ge. Lau lau ma go mo lo re, ta to, ta to, ta to, a kyo zo shong ka re mo bi ge. Among ya ngai cha mo bi ge. Ana nyo Christian bö ra zing lam re, yo jai wa gai myo wa. Nyo nao gai mo bi. Nyo nao ma ba re mangad. Nyo nao ngai pa ong re, nyo ka ne re ngai na. La bai lam ko ngo ngai na ra ngai pa ong ngad. Nyo nao ma ba ngai ne ong re a. Pe ma cho. Ba yo ba ngai cha. Ai ngad. Among ya a kyu mo, ta pye pye mo mo, ta pye pye mo mo a re. Wen zo re mo. No lo re mo. Ai ngad ra, pe phong ta phong cha phong. Kyu mo phong ko ngo re mo. Nyo nao ba mo cha. Ai ngad ra, ngad ra nyo a ma nuk ra mik she che lao. A ra ma nuk ra mik ya nyo wen gi, nyo so lo, jum lo ne, byaug lo ne. Ai ngad ra, among ya nyo nao a byu shid ruru ma na ka cho. Mawo muk me long jo wa mo ruru ma na ka cho. Daui na ra mo nyo nao ngad. Byu gaung za daui na ra mangad. Wen gi me re daui na. Byu gaung yo re daui na. A kyo mong yang a Mong so re chong ka la. Byu gaung shid, wen gi shid mong ya, shid byaug wa mo ruru. Mawo muk me che lo mong ya, muk mi tong e wa lo wa. Mong so re magai chong e lo mo ruru ma na ka cho. Mong so re nyo nao ka ne re chong king chong e na ka la. Ng yang a, chara mong tong e. Ta gam bi ke ra kyo ngad ra. Alap re Mong so shmai bi wa shang o. Ke che chu so wa.